Kiapa es teler harus pake es? Ah, to? Supaya nda teler. Topik hari ini. Iya. Ini tentang seleksi penerimaan Polri berprinsip betah. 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 Jadi apa itu? Penerimaan anggota Polri tahun 2025 ini berpedoman pada prinsip betah, yaitu bersih, transparan, akuntabel, dan humanis. Wih, jadi memang lengkap, bersih, transparan, akuntabel, dan humanis. Jadi prinsip ini diterapkan untuk memastikan bahwa proses seleksi berjalan adil, terbuka, dan bebas dari praktek korupsi, kolusi, dan nepotisme. Nepotisme. Jadi kalau umpamanya dorang bilang, "Oh, so begini, mau sadia berapa le?" Oh, jangan. Sekarang so betah, bersih, itu transparan. Ada calo-calo, jangan ngoni percaya. Akhirnya ada tu viral. So habis 400 juta nyanda jadi. Nyanda jadi. Nda usah. Tes jo bae-bae, toh? Jadi sekarang so nyanda ada, kadang-kadang dong bilang, "Oh, biar mau apa, yang penting sadia ini doi ini." Jadi kong kalau so ada doi, serupa so nda semangat. Jadi kasih semangat jo tu anak, latihan jo betul-betul. Ngana pe fisik, ngana pe kesehatan, ngana latih bagus-bagus, toh? Jaga kesehatan. Ada juga tu orang-orang yang anak-anak petani, anak-anak nelayan, anak-anak sopir jadi polisi. Yang kurang mampu, kasiang dong pe ekonomi. Asi tetap dong bilang, "Oh, ngana pe papa apa?" "Ta pe papa kasiang cuma begini." Iyo toh, mar tetap dia berjuang untuk dia mau jadi polisi. Jadi kadang-kadang kong itu cuma oknum. Jadi torang tu begitu, jangan tergoda. Kalau so ada minta-minta begini, torang juga mesti waspada. Ngana pe papa kong sebagai apa so? Kita pe papa kong dia memberi dan menerima. Oh iyo, saling memberi dan saling menerima. Apa dang ngana pe papa? Petinju. Jadi ini prinsip betah ini bersih. Jadi bersih ini proses seleksi bebas dari segala bentuk kecurangan dan praktek korupsi. Jadi ini kan so zaman digital. Jadi kalau umpama ada orang tua, ada saudara yang kase maso de pe anak, kong ada lia rupa ada perlu dicurigakan, gerakan-gerakan mencurigakan, foto atau video. Karena bukti itu harus ada. Kalau cuma bukti mulut, orang nda percaya. Betul. Kalau nyanda ada bukti, bagaimana le ngana? Sedangkan kalau di sidang di mana ngana tetap kalah nyanda ada bukti. Kalau nda ada bukti. Jadi harus bersih, transparan. Jadi seluruh tahapan seleksi dapat diakses dan dilihat oleh masyarakat. Jadi memastikan tidak ada yang ditutup-tutupi. Betul, itu no transparan berarti terbuka. Iyo, terbuka. Nyanda ada tertutup, ditutup-tutupi. Nda ada. Jadi akuntabel. Akuntabel, setiap tahapan seleksi dapat dipertanggungjawabkan. Dan ada mekanisme pengawasan yang jelas. Seumpamanya, oh ngana memang lulus di tulisan, iyo. Ada berhitung tiga tambah tiga ngana ada tulis enam. Mana, mau lia tu nilai. Iyo, betul, itu no akuntabel, betul itu. Kemudian humanis. Humanis, pelaksanaan seleksi dilakukan dengan cara yang manusiawi. Menghormati hak-hak peserta dan memberikan pelayanan yang baik. Iyo, de pe pelayanan dang dorang bilang, ya pelayanan yang baik. Human berarti senyuman itu. Ya, bukan Kasih senyum, layani dengan baik. Betul. Begitu. Bukan datang selamat pagi, selamat pagi. Mau apa? Mau datang apa ngoni? Ah, begitu. Itu dorang human. Selamat pagi, ada yang bisa saya bantu. Biasa begitu. Itu no secara human kong tu begitu sto. Iya. Jadi tujuan ini penerapan prinsip betah ini dorang untuk mewujudkan proses penerimaan anggota Polri yang berkualitas, berintegritas, dan siap mengabdi kepada masyarakat dan negara. Kemudian membangun kepercayaan masyarakat terhadap institusi Polri. Kemudian mencegah terjadinya praktek KKN dalam penerimaan anggota Polri. So itu no. Kan Kapolri juga so bilang kalau ada begini langsung lapor. Langsung lapor. Jangan ngoni nimau lapor. Iyo toh. Kadang-kadang juga mungkin so sadia doi, oh sadia begini. Ya, biar yang so kase ke sana doi nyanda lulus. Itu no. Ngana mau minta ulang, ngana so malo. So nimbole. So nimbole. So abis. So angus, orang bilang, toh. Jadi ini khususnya tarasa seluruh toh. Iya. Ini kan seluruh Indonesia. Seluruh Polda Indonesia. Jadi tentu dorang katu menerapkan ini prinsip BETAH ini supaya apa? Proses seleksi anggota Polri ini tahun 2025 akan berjalan dengan prinsip bersih, toh? Iya. Bersih, transparan, akuntabel, dan humanis. Humanis. Itu no. Jadi semua dorang mungkin kalau ada penerimaan-penerimaan begini, ada banyak tu suara-suara dari masyarakat yang tentu da condong mau bilang bahwa, oh, begini, ini kwa nyanda bersih ini, ini, aduh, paling peserta mau lulus kembali, lulus ini, tes ini lulus, lulus tes ini lulus, serta so mo terakhir, terakhir sekali, sadia jo begini. Kadang-kadang juga Sadia apa? Sadia juba-juba. Ah, baju baru. Jangan lupa pakai bunga di dada. Sama deng Mas Anto. Iyo toh? Deng torang pe tamang satu, siapa kote? Gio. Yang so mo melangsungkan pernikahan. Semoga berbahagia. Ayo, terus jangan lupa kita sebentar tu bunga tangan lempar pa sapa yang belum kaweng. Supaya baku iko. Baku iko. Jadi katu dengan menerapkan prinsip BETAH ini, jadi Polri berharap dapat menjaring calon anggota yang terbaik dan sesuai dengan harapan masyarakat. Amin. Betul no itu. Jadi itu yang diharapkan masyarakat. Iya. Kalau sto tu lalu-lalu ada tu kejadian-kejadian begitu. yang tidak mengenakkan, ya usahakan di tahun ini so nyanda ada tu bagitu-bagitu, toh? Ah, betul. Ah, mudah-mudahan jo ada perubahan-perubahan. Mungkin katu dulu-dulu dang. Iya. So lama sekali ada tu bagitu. Mar ya sekarang ada dengan adanya, sedangkan apa dorang bilang, setiap tahun kan berganti. Berganti. Setiap tahun kan itu apa, kemajuan ada. Nah, sekarang katu sudah no so BETAH. Iya toh, bersih, transparan, akuntabel deng humanis. Iya. Jadi itu. Jadi pokoknya torang pegang jo itu no. Iya. Cuman bagaimana ya mau kawal itu benar-benar, kan setiap apa, tahapan dia tes itu kan boleh, ngana boleh lihat. Iya. Boleh lihat, oh, ini dia di tahapan ini. Iya. Oh, di akhirnya dia lulus. Dia lulus. Setiap tahapan langsung pengumuman. Pertama administrasi, toh, baru kesehatan. Begitu no. Jadi langsung dia bilang, oh, ngana lulus di sini, oh, ngana jatung di sini, begitu. Iya, kadang-kadang juga kan depe kelengkapan-kelengkapan administrasi, depe surat-surat. Iya, itu. Belum lengkap, tinggal dorang bilang, oh, biar jo iko jo, nanti kalau ngana so lulus nanti kurang dilengkapi. Menyesuaikan. Kan ada anak-anak yang baru lulus, tapi depe ijazah belum terima. Jadi hanya keterangan dari sekolah no. Sama deng tu hari da Utu da bilang, Tin. Iya. Tu pe tamang pe anak So lulus di, so polisi, lulus polisi, nah, lulus di akhirnya sekolah. Dia lulus di sekolah. Mar katu dorang tua itu sampe depe 1 tahun, kata Tin, atau apa. Boleh dang. Boleh. Jadi serta depe kelulusan, dia masuk ulang. Dia mendaftar ulang. Semua dorang koman langsung terima dia di babagitu no. Nah, tapi tetap kan tu ada depe tes-tes. Iya. Jangan ada, so ada, so ngana so pamabok ke tiap malam. Iyo toh.